Belum ki menikah, enak nih. Mau jomblo terus sampai kapan? Kau kayaknya butuh tidur. Macam gitu kalau orang ketawa-ketawa sendiri. Kalau bukan orang gila, orang jatuh cinta. Bar, baru sanggup saya kasih kawin orang seperti begini. 20 kali mau ko salah. Terminal itu dan seluruh kawasan pertokoan kita akan rebut dari tangan Gafar. Besok kita mulai menyerang. Hidup Bos Nojing! Hidup Bos Nojing! Hidup! Hidup Bos Nojing! Hidup! Hidup Bos Nojing! Hidup Bos Nojing! Tidak ke rumah sakit ko, Gafar? Saya rencana mau ke rumah sakit, tapi kutelepon itu tadi Deng Baji. Nabilang baik-baik ji Wiwin ini di sana. Sebentar pi, mungkin sore-sore pi. Oh iya. Deng Gafar, Deng Gafar. Ada telepon dari rumah sakit. Ya, halo? Ya, saya yang menangani istri Bapak di rumah sakit. Iya, Dok. Saya tadi minta nomor Bapak sama yang jaga istri Bapak. Ibu Baji. Iya. Karena istri Bapak ini dalam keadaan gawat. Kalau bisa secepatnya datang ke sini. Tiba-tiba istri Bapak ini drop. Dan kami tim dokter mau mencoba cara terakhir. Tapi ini resikonya ya kematian. Tapi kami tidak punya pilihan lain. Itu pun kalau Bapak setuju. Dioperasi saja, Dok. Kalau memang itu jalan satu-satunya untuk menyelamatkan, Dok. Jadi Bapak mengizinkan ya? Iya, Dok. Dioperasi saja, Dok. Oke, kalau begitu. Tapi tetap Bapak secepatnya datang karena kita tetap butuh tanda tangannya Bapak. Sekarang kita sudah bisa memulai tindakan supaya kita safety dan insya Allah bisa berusaha terakhir lah untuk istri Bapak ini. Oh, iya, iya, Dok. Secepatnya saya ke rumah sakit, Dok. Iya, oke. Iya, iya, Dok. Terima kasih, Dok. Terima kasih. Kenapa, Gafar? Parah i Wiwin bedeng. Disuruh ini ke rumah sakit sama dokter ka. Ih, pergi mako pale kalau begitu. Ardi, antar ki Gafar pulang ambil motor. Baru ke sini ko jemput ka nah. Iya. Baru sama-sama ke rumah sakit. Iya, iya. Ya, Paing, saya ke sana duluan. Datang ko, Deng Bella. Iya, iya, iya. Yang mana keluarganya Ibu Wiwin? Oh iya, saya, Dok. Oh ya, ada yang mau saya bicarakan. Iya, Dok. Deng Baji, bawa pergi dulu tau bagaimana keluar. Ya, ikut sama Mama Baji, nah. Oh ya. Jadi, kami ingin menyampaikan, kami dari tim dokter, dengan Bapak siapa? Pak Gafar. Pak Gafar. Kami dari tim dokter sudah berusaha, dan Pak Gafar juga tahu bahwa kondisi Ibu Wiwin juga ini kan sudah di stadium akhir. Jadi, usaha yang maksimal dari kami sudah, tapi memang kami sudah tidak bisa berbuat apa-apa. Jadi diharapkan keluarga sabar. Sallota sileporang mange-mange anne ri lino, numa ri mamo lintang paleng ki kalennu mange ri anja. Inakke, nu boli ma sino-sino anne ri lino, tuli appirau nyawaku mangitungi sarennu. Punna kutoa eranu mammuluara. Pacce nyawaku, dinging-dinging pa'maiku. Jeranu mami, kurakangi sannu, natumpai je'ne mata pa'risikku. Inakke, nu boli ma sino-sino anne ri lino, tuli appirau nyawaku mangitungi sarennu. Punna kutoa eranu mammuluara, pacce nyawaku, Jadi serius ki ini, Gafar? Mau kembali lagi ke kota? Begitu mi kayaknya, Deng Baji. Mungkin dengan ke kota, bisa kulupa sedikit ini kesedihanku. Serius ko ke kota, Gafar? Mau ko jadi preman lagi? Ya, belum tahu ini, Deng Bella. Berhenti-berhenti mako jadi preman, Gafar. Lebih baik di sini mako urus ki anakmu. Tapi mungkin di kota masih banyak yang bisa kubikin. Di sini ndak tahu apa mau kubikin. Jadi, bagaimana mi Nana? Deng Baji, kau itu sepupuku. Ini anak dari kecil sudah dekat mi dengan kau. Sejak meninggal mamanya, ini maliungan kau yang urus ki. Makanya saya mau minta tolong, mau kutitip kodong. Kau mi yang jagai. Biar saya carikan uang dia di kota. Ndak ada juga anakmu toh? Ndak. Bantu ma urus ki ini. Masih hidup saja mamanya, na saya ji memang yang selalu urus ini dari kecil. Ini, Nak. Tinggal mi sini toh? Iya, paling carikan mi tau uang di kota. Sekalian carikan mi tau mama baru. Jadi, Komandan, ini mi bapak-bapak semua yang tanggung jawab keamanan di sini. Jadi, yang ada persoalan kemarin kita tanya, kita tanya memang mi, ka dia mi yang tahu semua ini. Saya kan tidak terlalu tahu, saya kasih tanggung jawab ke dia yang jaga keamanan. Di? Iya, iya, iya. Kebetulan ada mi ini masuk bis Selayar ka. Iya. Saya ke situ dulu. Oh, iya. Ada periksa toh, saya toh yang punya kerjaan. Terima kasih banyak. Iya. Mari ki. Iya, iya, Pak Kepala Terminal. Sorry, Deng Gafar. Iya. Satu hari ndak sempat pergi di waktu meninggal istri ta. Ndak sempat datang. Apa deh, saya maklum itu, sibuk itu. Iya, ka kepala terminal maki juga ini sekarang. Alhamdulillah. Ada hebat ini. Jadi, mau ki ngopi? Kalau ada kopi, ya alhamdulillah. Emang mi pale. Kebetulan ada Komandan ka di sana. Oh, iya, iya, iya. Sekalian kita ngopi-ngopi bercerita. Cocok, cocok, cocok. Oke. Siapa di sini, anu, penanggung jawabnya? Pak Momot, Komandan. Oh, ada Momot sini? Iya, ada di pertokoan. Pusat pertokoan. Iya. Oke. Kalau begitu, sampaikan ke Momot, saya tunggu di kantor besok. Siap. Siap. Untuk memberikan keterangan, ya, selanjutnya. Jadi bisa bubar ini, Bang? Ya, silakan. Oh, iya. Silakan, Bu. Iya. Iya, terima kasih. Terima kasih, ya. Terima kasih. Iya. Komandan? Iya. Eh, Deng Gafar. Kan ada paeng Komandan, eh. Waduh, kapan datang? Baru, Pak. Ini baru datang. Oh, iya, iya, iya. Sini. Kebetulan ada ki Komandan toh, ya. Kita ngobrol-ngobrol mi. Iya. Saya mau diajak ngopi sama dia ini, Komandan. Oh. Kita ajak juga ngopi. Iya, sama-sama maki ngopi supaya sekalian dibicarakan. Ayo, mari. Di kantornya, Pak, deh. Iya. Bisa, ayo. Oke, kasih toseng kepala terminal. Iya. Sekarang. Iya. Ayo, ayo. Gafar. Ya. Bantu mi dulu itu Pak Ical tawwa. Karena sekarang ini Pak Ical kepala terminal di sini. Bah, dia. Baru tambah sering ada perkelahian di sini terjadi. Apa ji na bikin Ojek? Nah, itu mi ndak ku tahu, ka bingung tong ka saya lihat itu. Nah. Masalah juga ribut-ribut baru. Ada tanggung jawab. Nah, saya minta kita kembali toh, ini yang mau dibicarakan. Saya ini datang ke sini rencananya mau liburan ja. Kita tahu stres ka di kampung ini. Sejak meninggal istri ini, saya mau jalan-jalan ini ke kota ini. Nanti pi kita bicara itu. Toh, Komandan? Kita ini butuh kopi dulu. Sambil ngopi, gampang ji itu masalah ruangan. Iya. Oke. Sambil ngopi. Rewa sekali gondrong. Kau tidak tahu siapa saya? Na kau yang mau tabrak anu. Jangko sok jagoan, kau mau apa? Eh, cepat. Apa? Cepat dah. Bertamu ini kan? Iya, coba. Anu lagi. Biasa di rumah. Kenapa di rumah terus? Biasa, kali-kali di rumah terus. Ada, ada. Emang ada itu, Bos? Ngopi, Pak, mau? Wah, iya, iya. Ngopi, ngopi. Iya, iya. Kita, Deng Gafar, kapan ki datang? Tadi pagi, tapi situ ka dulu ketemu anak-anak dari terminal. Ada juga tadi yang traktir ka kopi apa di warkop. Siapa antar ki? Biasa. Naik itu, ojek online. Oh. Jadi rencana mau ki ke mana ini? Mau ka ke tempatnya Jamal ini. Tapi mau ka dulu mandi, mau ka istirahat. Ada ji kamar dulu kosong toh? Ada ji tu iya, di lantai 2, Deng. Ndak apa-apa ji? Ndak apa-apa ji kapang. Yang penting ada. Sambil saya anu, mau cari-cari juga rumah kos dulu. Sementara saya di rumahmu. Kita ji iya. Tapi ndak masak ka ini, Deng. Gampang ji. Di luar pa sebentar makan sari laut. Oh, iya, Pak. Anu mo saja, mau ka mandi, carikan dulu handuk, sama bikinkan dulu air es. Iya, iya. Haus sekali. Bawa mi masuk juga dulu itu. Iya paeng, Deng. Masuk ka dulu, ku atur di, anu. Iya, iya. Tek, tek. Hah? Deng, Deng Gafar, Deng. Oh, iya. Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with a cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it. Like a disease, bring them to their knees. They'll take for their deceit. Pray just like a wind, spread into the streets. It's time to make them bleed. 'Cause we just want retribution. Let's go light up the darkness. Make true of an empty promise. Flip gods into weak and harmless. Take to the streets and turn 'em to a mosh pit. 'Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off. And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots. You are not as tough as I'm back, you know that I never left. I got tracks and some music that you never guessed. I don't slack, don't lose, learn your lesson yet. When I get to choose what I do, I'm like a weapon. I'm not sharp as many, but got heart. I'm ready to change scars to envy, to win large and plenty. I like to play fast, never change back. Calling, calling out, I'll pay back, 'cause I'm great at that. Oh. You cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots. You are not as tough. Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots, who are not as tough as me. Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots, who are not as tough as me. Iya. Iya, Deng. Jadi, Samsia sudah temukan kan Saripah? Alhamdulillah, sudah. Syukur mi itu, alhamdulillah, ya. Lamanya dicari, dong. Iya. Bicara maki berdua, di'. Masak dulu, ya? Oh, ya udah. Makasih, ya. Assalamualaikum. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Tabe, Deng. Iye, kenapa ki? Ada pesanna Deng Nojeng ini. Iye. Untuk Deng Gafar. Urusan apa, nih? Jadi tunggu di perkantoran, di'. Iya, sebentar saya sampaikan. Tunggu maki. Oh, iya. Oke, Pang. Iya. Makasih, Pang. Iya. Di', iya. Makasih. Oke. Jadi, Samsia harus direhab. Iya. Dia harus direhab kurang lebih 3 bulan dan, ya, saya jadi batal balik ke Jakarta. Jadi kau mau kembali lagi? Iya, saya harus kembali ke Jakarta. Saya ada bisnis di sana. Dan kamu kan tahu, anak-anak saya kan di sana juga saya titipin. Jadi saya harus menjemput mereka, terus saya bawa pulang. Jadi kau mau tinggalkan ka lagi ini? Saya pasti akan kembali untuk kamu. Karena saya tahu kamu masih mencintai saya, ya kan? Assalamualaikum, Kak. Salam. Kenapa ko semua? Tabe, Deng Gafar, ada tadi anggotana Deng Nojeng datang, ya, rumah Acil. Na tantang gitu kalau kuliah ki anunya, Deng. Ini anak-anak kan lagi semua, Deng. Tadi datang. Iya. Pernah bilang natunggu kita di perkantoran. Kalau begitu, kita terima tantangannya mereka. Siap. Siap. Siap, siap. Hei. Gafar, berjanjilah. Jangan seperti ini lagi. Berhenti untuk berantem. Saya minta tolong, sadarlah. Tolong. Kamu tahu kan dulu kenapa saya meninggalkan kamu? Karena saya nggak bisa buat kamu sadar dan meninggalkan profesi kamu sebagai preman. Jadi tolong. Sekarang kamu juga kan mau meninggalkan saya. Tapi saya kan akan kembali, karena saya tahu kamu masih mencintai saya. Jadi tolong sadarlah. Jangan seperti ini. Berhenti untuk jadi preman. Saripah, saya terlahir menjadi preman. Ini memang dunia saya. Ya udah, kalau misalnya memang seperti itu, saya harus ikut sama kamu. Kau jangan ikut. Saya harus ikut. Ini bahaya untuk perempuan. Saya harus ikut. Jadi kalau kamu berantem, saya juga akan berantem. Jadi saya harus ikut. Ya sudah, kalau kamu ikut. Ayo, teman-teman. Wati! Ambilkanga jaketku. Terus sebentar kalau datang Tawang, kasih tahu suruh menyusul ke perkantoran, nah. Ini mau ngapain? Bukannya kamu udah... Saya kan tadi sudah bilang, ini cuma mau ketemu saja sama Nojeng. Beneran mau ketemu saja? Tapi kenapa kayak orang mau berantem ya? Ini ada yang salah. Kita pulang aja yuk. Pulang aja. Ayo, pulang yuk. Ayo. Ih, ini mending deh, aku nggak usah. Kak, tolong dong, Kak. Itu Gafar nggak bisa dilarang, Kak. Dia mau berkelahi lagi, gimana dong? Ayo. Kenapa lagi Gafar itu? Itu, itu, tuh, tuh. Aduh. Itu mi kalau kembali Gafar jadi preman. Iya, tolong dong, tolong dong, Kak. Gimana dong? Itu, itu. Aduh, ya Allah. Itu. Ada apa ini? Itu, Pak. Perkelahian antara dua geng. Jadi begini, Gafar. Saya sudah terima pesanmu dari Momon. Jadi apa keputusanmu ini, Nojeng? Kau mau kembalikan haknya teman-temanku atau... Setelah saya pikir-pikir, saya minta maaf. Selamat datang kembali, Gafar. Action. Nah, coba kau cerita sendiri. Di perumahanku itu, Gafar, banyak preman di belakang. Selalu diganggu sama warga lagi. Salah. Apa? Bukan dia diganggu sama warga. Begitu, nah. Begini pale. Ini HP-na, Om. Ih. Ambil HP dulu. Jadi ceritanya begini, Komandan. Saya mau pergi ke rumahnya Pak Haji. Tapi pas begitu, skak. Iya, iya. Nah. Sudah mako dipanggil sama polisi? Iya, sudah main, dia dapat kabar kalau Scene berikutnya. Roll. And action. Letakkan senjata. Kaget. Salah, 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 salah. Kami Batara Cinema. Pantang mundur sebelum penjajah selesai. Merdeka! Merdeka!